Apartné wiece w ùdbie ò wieszanim je le jesz wiedno w Pieleszkach. Ùczałi na ten téma wiele gôdają, dowòdzą sã, szkalëją na se, klną i piszą. Ùczałi mëlkùse są za, a ti starszi procëm. Na spòdlim wieszaniégò ni mògą nijak dińc do rechtu. Bez to ùdbôł jem so czile słów zgùbic na ten téma i dobrą radą służëc. Wieszac pierznã na linã je rzecz dobrô, ale wieszac zdechłégò szura sąsadowi na klëczkã òde dwiérzi to rzecz złô. Pòwiesëc sã na szëji młodégò dzéwczątka, jak to jesmë pierwi robilë, je dëcht co dobrégò i miłégò, ale pòwiesëc sã na sëchi wietwi je nôgłupszim głupstwã. Czedës w Załôkòwie żił biédny i żërotny szlachcëc Załôczka. Stracył wszëtkò. Przez jegò gardło przeszedł całi môl. Przeszłë kònie i karwë, pruchë i òwce, wòzë i pòdze, a na òstatkù chëcze. Òd sznapsu i piwa jegò mózg zrobił sã fùcht, pòzdze nabùczniôł i rozmikł na filaks. W tim rozmikłim mùskù sedzôł rozëmk, co lëgnął głupé i dzëwòtné mëslë. Ùdbôł so pòwiesëc sã. Tej wëszukôł so sztëczk strëpiałégò pòwroza i szedł do jezora, dze stojałë grónkò stôrëch òlszk. Zarzucył pòwróz na sëchą wietew, zrobił zôdzerzgã, założił so za kark i sã pòwiesył. Ale nen strëpiałi pòwróz pãkł, a nasz Załôczka plumps do wòdë, wnëkôł prosto w toniã jezora. Tej pòczął głosno wrzeszczec ò retënk i sã grabcowac, jak le mógł, jaż na òstatkù z wiôlgą biédą sã wëkòrmanił na sztrąd. A tej rzekł sóm do se: Przez taczé głupé wieszanié człowiek bë sã jesz letkò mógł ùtopic. Chcemë le so zażëc.